Sem na zem. Jesús vino aquí abajo en esta tierra. Jisas Kraist balan naha tasbara. Proto, aby tebe zachránil. Para que, baha mna, Él te salva, Witin swaki mai sakaia. Te rescata. Witin ba wina mai sakisa. Ježíš znamená spasitel. El nombre Jesús Jisas Kraist nina ba significa tanka wisa el que salva, swaki saki ba, Salvador. Swaki sasakra. Ježíš je spasitel. Jesús es el Salvador. Jisas Kraist sika swaki sasakra. On je spasitel. Él es el Salvador. Witin sika swaki sasakra. Takže co dělá spasitel? Entonces, ¿qué hace un Salvador? Bamna swaki sasakra kum ba dia dauksa? Zachraňuje. Salva. Swaki saksa. Zachraňuje. Salva y... Zachraňuje. Rescata. Swaki saksa, mai saksa baha pliska saura wina.